Dukhucho, Phek area, Dukhucho no DG Pase Babu Hotel, high school, higher secondary, high school hotel, chotsu miniko mkhum dena mono tsu Babu tabo nuje. Tsühi künü kütha senior category lü, hüphe chepha kümüre seno rüzhola kütha hio hi Kuvenu Puro, Secheku area. Pü kretho hüphe chepha tümüza seno rüzho kütha hio hi Kuluvezo Soho, Phek area. Kuvenu Puro, püpoza Vehüta Puro, Porba rüna lü küvori mi pü, pü rükre feet 5 mo inch 10, pü müsi kg 70. Venüchi Soho, pü Phek rüna lü küvori mi pü, pü rhü feet 5 mo inch 6, pü müsi kg 65. Pütü minute 1 ngole. Second 5. Atüsü. Chepha kümüre küsü. Kuvenu Puro Secheku vele. Tsükünü lazüküdo, chepha, hüphe chepha kümüre küsü yo Vetazo Vesü, püpoza. Ground lü result kha küsü Kuluvezo Soho ve küta pü küsü zü yo. Tsükünü lazüküdo, hüphe chepha kümüre küsü yo Vetazo Vesü, pü Sütozü Nawü rüna lü küvori mi pü, püpoza Chekrolhe Vesü, pü rükre feet 5 mo inch 8, pü müsi kg 80. Hi solo rüzü sü doküva Kuchohu Chüra, Phek area, pü kretho yo Besühveto Chümu, Chokri area. Ninibu jury Nedo Dichi Venu no messi. Pütü minute 1 vole. Zode. Sasi kaküsü, hüphe chepha tümüza küsü Venuzo Dahu, Chokri area ve bale. Katüküna lü jury, referee Tetseo sa. Tsükünü lazüküdo, hüphe chepha kümüre küsü hio Kuchohu Tsührü. Lü Maku Tsührü nü, pü Komi rüna lü küvori mi pü, pü rhü feet 5 mo inch 7, pü müsi kg 80. Pü kretho Besühveto Chümu, Chokri area. Püpoza Zünai Chümu. Pü Sachotomi rüna lü küvori mi pü. Pü rhü feet 6, pü müsi kg 80. Referee Tetseo sasi kaküse. Katü kürü. Ini sala kene lazüküdo Vemele Thingo, Chokri area, pü kretho Huluyi D Vadeo. Ini jiri da jumala kedo. Katüküna lü jury, referee Tetseo sasi Tsükünü lazüküdo, hüphe chepha kümüre sünü rüzü zalü kütha yo hi Vemele Thingo, Chokri area. Püpoza Tikhamo Thingo, Thipüzümi rüna lü küvori mi pü, pü rhü feet 6 mo inch 2, pü müsi kg 95. Pü kretho Huluyi D Vadeo, Secheku area lü küvori mi pü, püpoza Vetsüzo D Vadeo. Sakrabami rüna lü küvori mi pü, pü rhü feet 6, pü müsi kg 90. Hi sothe sa junior ko semi final süsü sütü zado. Mo Nipino lottery pum tare. Kevetsüto Keso, Pujato, Zometo Natro, nye shi kürte ba do me. Süsa küpütha süto Pujato, Molezoto Tetseo, nye shi kürte bole. Referee Tetseo sasi kaküse, katü kürala, hüphe chepha kümüre küse. NL07 34. Kevetsüto Keso, pu küzü ze Roberto Natro, no nyi to chü sümbele. Süchi tu puta züdo, pu küzü ze Motuzo Tetseo, no nyi to chü sümbele. Second sibiri zübe. Katüküna lü referee cho Tetseo sasi kaküse, hüphe chepha tümü In the blue waistband we have Mr. Huluyi D Vadeo of Secheku area.